Please welcome him. ཕུན་ཚོགས་དགེ་ལེགས་བྱེ་བས་བསྐྲུན་པའི་སྐུ། མཐའ་ཡས་འགྲོ་བའི་རེ་བ་སྐོང་བའི་གསུང་། མ་ལུས་ཤེས་བྱ་ཇི་བཞིན་གཟིགས་པའི་ཐུགས། ཤཱཀྱའི་གཙོ་བོ་དེ་ལ་མགོས་ཕྱག་འཚལ། བསྟན་པའི་བདག་པོ་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་པ་སྔོན་དུ་བཏང་ནས། དེ་རིང་བཀྲ་ཤིས་པའི་ཉིན་མོར་རང་ཅག་རྣམས་ཀྱི་རྩ་བའི་བླ་མ་སྐྱབས་རྗེ་ཁྲིག་རྩེ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་སྐུ་ཡི་འཁྲུངས་སྐར་གྱི་84་པ་ལ་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ལ་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ནས་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཐོག་མར་ངས་རང་ཅག་རྣམས་ཀྱི་འཁྲུངས་སྐར་རྩ་བའི་བླ་མ་སྐྱབས་རྗེ་ཁྲིག་རྩེ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་དགོངས་པ་རྒྱ་ཆེན་པོའི་ཐོག་ནས་ང་ཚོ་ནང་པ་ཀུན་གྱི་ལྟ་བའི་མིག་དང་ཁོག་པའི་སྙིང་ལྟ་བུ། འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀྱི་སྐྱབས་གནས་༸གོང་ས་ལྷ་མིའི་རྣམ་འདྲེན་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གཟིགས་པ་ཆེན་པོ་མཆོག་ལ་ལོ་ངོ་30་ལྷག་རིང་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་མཁན་སྐུ་སྒེར་དྲུང་ཆེ་སྐུ་ཞབས་སྐུ་ངོ་བསྟན་འཛིན་སྟག་ལྷ་ མཆོག་༸གོང་ས་མཆོག་གི་སྐུ་མདུན་དུ་བཅར་ནས་སྐུ་མདུན་གྱི་མཛད་པ་དང་སྐུ་སྲུང་སྐུ་ཡི་འཕྲོད་བསྟེན་བཅས་སྤྱི་ཡོངས་ནས་གཙོ་བོ་ཁོང་གིས་འགན་བཞེས་ནས་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་དང་ཞུ་བཞིན་པ་ཡིན་ནོག། རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གིས་སྐུ་ངོ་མཆོག་གི་ཆེས་གཟེངས་སུ་ཐོན་པའི་མཛད་རྗེས་ལ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་དང་བསྔགས་བརྗོད་དང་འབྲེལ་ཏེ་གཟེངས་སུ་ཐོན་པའི་ཆེ་བསྟོད་གཟེངས་རྟགས་རིན་པོ་ཆེ་ཕྱག་ནས་གནང་བ་ལ་ ངས་ནང་པ་ཡོངས་ཀྱི་ཚབ་བརྗོད་དེ་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ལ་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དེ་ནི་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གིས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ནས་རྒྱ་གར་གྱི་གསུང་སྒྱུར་བ་སྐུ་ཞབས་འཇམ་དབྱངས་རིན་ཆེན་མཆོག་ལ་ཨ་ནི་གཟེངས་རྟགས་བསྩལ་བ་མཛད་ཅེས་པོ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། ད་དེ་རིང་བརྩི་བའི་སྐུ་མགྲོན་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་ཀྱི་དབུས་གཞུང་སྤྱི་ཁྱབ་དྲུང་ཆེ་ཆེན་མོ་ཨ་ཤིཤ་ཀུན་དྲ་མཆོག་གིས་ཁོ་རང་གི་དུས་ཚོད་རིན་ཆེན་པོ་འབུལ་བ་མཛད་དེ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་སྐུ་ཡི་འཁྲུངས་སྐར་ལ་མཉམ་ཞུགས་མཛད་ཅེས་ལ་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། ཨ་ནི་བརྩི་བའི་སྐུ་མགྲོན་བཀྲ་ཤིས་ལྷུན་པོའི་མཁན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཚབ་སྔགས་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་དང་། བཀྲ་ཤིས་ལྷུན་པོའི་མཁན་ཟུར་རིན་པོ་ཆེ་ཁ་ཆེན་བློ་བཟང་ཚེ་བརྟན་མཆོག་དང་། སྐྱབས་རྗེ་བཟོད་པ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་དང་། སྐྱབས་རྗེ་སྐྱིད་ཁང་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་བཅས་སྐྱབས་རྗེ་ཁྲིག་རྩེ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཡི་འཁྲུངས་སྐར་ལ་མཉམ་ཞུགས་མཛད་ཅེས་ལ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་བླ་བྲང་དང་ཁྲིག་རྩེ་དགོན་པའི་ཕྱོགས་ནས་ སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དགོན་ཁག་སོ་སོ་ནས་ཕེབས་པའི་སློབ་དཔོན་རྣམ་པ་དང་། ནུབ་ར་བདེ་སྐྱིད་དགོན་པའི་བླ་མ་དབུ་ཆོས་གཙོས་པའི་དགེ་འདུན་པ་ལྷན་རྒྱས། རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་སྐུ་ཡི་འཁྲུངས་སྐར་ལ་མཉམ་ཞུགས་མཛད་ཅེས་ལ་ངས་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་བླ་བྲང་དང་ཁྲིག་རྩེ་དགོན་པའི་ཕྱོགས་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དེ་ནས་གཙོ་བོ་དགོན་པའི་སྐུ་སྐྱོང་བོད་མིའི་གཞིས་ཆགས་ཀྱི་སྐུ་ངོ་མཆོག་དེ་བཞིན་དུ་ཆོས་བདག་ཁག་ནས་ཕེབས་པའི་སྐུ་མགྲོན་པ་ལྕམ་སྐུ་ཚེ་རིང་སྒྲོལ་དཀར་སྟག་ལྷ་མཆོག་དང་། ནུབ་ར་བདེ་སྐྱིད་ཡུལ་ལྗོངས་ཀྱི་དགོན་པ་གཙོས་པའི་ཆོས་བདག་ཁག་ནས་ཕེབས་པའི་སྐུ་མགྲོན་པ་ལྷན་རྒྱས་དང་། ཆོས་བདག་ཁག་ནས་ཕེབས་པའི་ཁྲིག་རྩེ་དགོན་གྱི་མཆོད་ཡོན་སྦྱིན་བདག་ཁག་དེ་རིང་རིན་པོ་ཆེ་འཁྲུངས་སྐར་ལ་མཉམ་ཞུགས་མཛད་ཅེས་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དེ་རིང་ཁྲིག་རྩེ་ཡུལ་ཁག་སོ་སོ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་འཁྲུངས་སྐར་ལ་ཟློས་གར་འཁྲབ་སྟོན་འབུལ་མཁན་འཁྲབ་སྟོན་པ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཚང་མ་ལ་ངས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དེ་ནི་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་བརྟན་བཞུགས་སྐབས་ཕྱག་ལས་མཛད་མཁན་ཆེ་ཕྲ་ཆུང་གསུམ་མང་པོ་ཞིག་བཞུགས་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཚོ་ཚང་མས་དེ་ནས་མིང་སོ་སོ་ནས་བརྗོད་མ་དགོས་པ་དེ་ཚང་མ་ལ་ངས་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དེ་ནས་མདང་བརྟན་བཞུགས་དང་དེ་རིང་འཁྲུངས་སྐར་ཉིན་མོར་གསོལ་ཐབ་ཁང་གི་ནང་གསོལ་ཇ་དང་ཞལ་ལག་གྲ་སྒྲིག་མཛད་མཁན་ཇ་མ་གཙོས་པའི་དེ་ནས་ཁོང་གི་ལས་རོགས་ཚང་མ་ལ་ ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། མིང་སང་ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཅིག་ལ། དེ་ནས་མི་སིས་ལོ་རེན་མཆོག་གིས་དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ལ་དེ་ནས་བྱམས་བརྩེའི་གཟེངས་རྟགས་ཕུལ་ཅེས་པ་ཁོང་ཨ་ནི་ཁོང་དང་ཁོང་གི་དེ་ནས་ད་རོགས་པ་དེ་ནས་བི་ཇི་སི་ཀུན་ལ་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དེ་ནི་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་རོལ་མོ་མཁན་ཀུན་གྱིས་དེ་རིང་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་འཁྲུངས་སྐར་ལ་དབྱངས་ཀྱི་མཆོད་པ་ཕུལ་བར་ཕེབས་པ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། མཐའ་དོན་ངས་དེ་རིང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དགོས་པ་ཁ་ཤས་ཆད་ལྷག་ཤོར་གྱི་ཡོད་ན་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་ཚོམས་ཞུ་ཆེས་ཡིན། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སྐྱེ་བ་ཀུན་ཏུ་ཡང་དག་བླ་མ་དང་། འབྲལ་མེད་ཆོས་ཀྱི་དཔལ་ལ་ལོངས་སྤྱོད་ཅིང་། ས་དང་ལམ་གྱི་ཡོན་ཏན་རབ་རྫོགས་ནས། རྡོ་རྗེ་འཆང་གི་གོ་འཕང་མྱུར་དུ་ཐོབ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལེ། དེ་རིང་རིམ་པོ་ང་དང་ཨེ་ལར་ན་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་འགོ་ཟུག་ཅོས། མཇུག་པོ་ང་དང་བཀྲ་ཤིས་པའི་གླུ་ན་གླུ་ཚིག་ལྡེ་མོ་ལྡེ་མོ་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་ བན་ཇོ་རུ་ཇོང་ད་ཡོད་དེ་ནོག་ཅུ་སྐྱོད་པ་དེ་ནས་བཀྲ་ཤིས་པའི་དེ་ནས་ཀ་སེས་ལ་སྐྱོད་ཀ་ནུ་ན་ཡོ་བུ་ལེན་ཇུ། དེ་ནས་སྟིང་ཇུ་གི་ཉི་ཇ་ན་བཀྲ་ཤིས་པའི་སེས་ནང་གླུ་བོ་ཟིག་ར་ཕུལ་ཚར། བན་ལ།